Bari khe khakchangma tong. Bosi 2017 June July ma tini se July tini rao kha tao. Bari khe khakchang ye ma tong ou. Hing khe chini circle tuiphang rao bo mang no ba kau pai phi thanng de ha ye 2017 April ni taha dormai ang mai ou. Asuh khe ang no pa rao je khuh no ha. Abo ni pa tu khe bosi broi se chole tong ha. Kau pai ye thanng no nai nai hing abo bai se kaham. Wana tu siang ham sa ha re. Wana na khe tui khai hing ye. Arpho Isor brao ni khaphang wo kau samo bai khe ye brao joto circle ni tuiphang rao no bung kham kha khe, ada le thoi ni khe, ada le thang tongnai rao kaham khe nuhphi nai baoh panda wo, chini circle ni tuiphang rao no khakchangmo ni kau sa ou. Akhe phainai mondir brouh joto no pho khakchangmo ni kau sa ou. Chini tang sung pal, chung raisa phaimo ni pal sa thanng ha, ang dress ha ni ang dress ka si ya. Ang no khui ha mane, nouh wo thanng nai ni baoh panda wo ang mung song no betha khe phai di bo. Ang pho thanngnai hing no, ang thanng ni, aini khali soi ya bo se ang mung song betha mo ba thanngnai. Abo se gari rao salaima se jang ba, ajang gari khe ya ni man bi na ma. Abo se bre bra, bre bra, bre bra ong ye se ang thanngmai ya ha. Thanngmai yamo se taoh puri ang tong pho ro wo. Khe Isor uaingsouh samo bai khe ye. Abo se Isor ang no mayangmo bai se tini tong ri yo. Abo mondoli no ang nai tongnai ni baoh panda somoi sujug kaham ri ni baoh panda wo ang Isor no khakchangmo ni kau sa ou. Akhe phainai joto rao pho Isor ni samung tangmo ma le bari khe lak se, khoti kroi. Hing ye ang boi biso ka ni kha búthaih kha ye ang samai ou. Khakchang ha Isor ni samung tangmo le bari kaham le chung khaphang kha di tang khe se Isor chung no saih sakhaoh ye ri ye chung chini mkha bsaohma nangmo se chung rom ye kha di ni. Abo chung tanglai na Isor ni samung tangmo le lak se khakchang ha.